Snabat namu bale kana, ali saya lmutu 電視台, Uma ku Nawi ka yaku. Pniyah ku alang Maapung, Deriq Maapung sa, kari rudan cbeyo. Ani si asi kesi Nakahara ka laqi hndure da. Ngayan Tanah Tunux kiya. Oh, kiya ngayan Tanah Tunux kiya, ani si uxe ta lahun ka ngayan ta naq, ngalan na rmengo ka rudan ta cbeyo peni. Kesun alang Maapung duri de uka maanu sa. Uka kana so pnhuman da so ppuqun ye so kiya kari duri. Ani si saya de mdrumut ta naq de ma naq niqan ka so ngalan da sa. Kiya saya duri we, niqan ka lnglungu mu riyung. Seediq ta ini ta bliq taqi de msepi ta nuncun duri. Kiya msddema. Ini so sddema, mangan naq so kana so sepi naqah peni. Sepi ini klai so lmngelung wa ini bliq so taqi peni. Kiya, kiya. Kiya niqan slingu mu saya de, quri so ddaan na rdrudan ta cbeyo peni musa so tmlenga, ma musa so plmiqu. Ani so moda so, niqan naq ddaan de, niqan naq kesun ka sepi ta ni. So lnglungu mu duri ini hari klai de mngelung, muwa ka sepi ni ma, niqan naq kana so ooda na niqan sepi malu ma mita ta sepi sa. So kiya kari ta Seediq mita ta sepi sa ma. Ka ali saya kiya miyah ta bitaq alang Tongan hini. Ma miyah ta bale sapah na rudan Iyung ni ha, miyah ta so pprengo kari ta naq ita Seediq ma kana so ndaan na ma so qnbahangan na rdrudan ta cbeyo. Kiya saya ne miyah ppkela ita ha, rudan Iyung ni. Rengo te ka, pnyasu inu ka isu ma piya ka knkawas su saya ma kana so niqan naq rrengo so quri isu, rengo te ka. Ini wa de. Yami ge na alang Tongan. Na alang Tongan, bsiyaq rudan mu na alang Tongan. Ma kika meh teru daha alang, Tongan mudu kingan ma Tongan hini ka kingan. Ma alang Iyu ka ni. Teru ndaan rudan, menaq ka rudan cbeyo. Alang Tongan. Na alang Tongan mudu ke. Tongan mudu. Oh, malu kesun Tongan mudu. Malu mudu peni. Oh, mudu puqun ta kiya? Kiya, kiya. Oh. Mhei riyung mudu. Oh, mhei riyung kiya kesun alang mudu. Alang mudu. Tongan mudu. Tongan mudu. Oh, kingan de. Kika meh Tanah Tunux de, kika nahan asal migo tehe ka kesa. Kika wada na hrigun kika Tongan baike hini ka bobo na de. Oh, bobo na. Ma kika wada ka Tanah Tunux de kika teru me ini Tongan. Oh, teru alang ndaan maku. Oh, teru alang. Alang manu mesa su kingan? Alang Iyu. Iyu. Alang Iyu hini. Iyu ya Iyu. Iyu, Iyu. Iyu. Oh. Alang Iyu. Oh, malu kesun alang Iyu. Kaya so alang mita so Iyu yani yayung. So yayung. Okay, yani seediq so plale bo meh so kmlaka Iyu ni peni. Oh. Kika ma ngayan kiya. Oh. Yayung Iyu. Oh, seediq so plale naq mnenaq so ten alang hiya di. Okay, kaya mntena pnah heno ma ya heya plale de menaq hini peni. Oh, heya ka plale menaq hiya di. Oh, kiya asi dha tngayan mesa. Ngayan alang. Na sna alang Iyu. Oh, kiya, malu bale ha, biyax su malu bale kana hei su. Piya ka knkawas su saya di? 89 di. 89. 85歲。89 ku da. O, wada qnuqu ku da. 89 knkawas su di na. Okay, okay. O, kiya wa mbeyax su malu, malu balay meyah ta sapah su ma prengo ta kari. Niqan so qnuqu kari mu de tgsay ku ha. Kiya smiling ku rudan Iyung ha. So cbeyo, niqan na so knklaan su so quri so mita sepi ni. Ma rngagi tiqoh. Hmuwa mesa ka moda su ndaan sepi ni ye, lnlungan su naq kiya ma msepi su so malu de, wada hmuwa mesa ka, ndaan su, ma niqan so sepi so, so ini dema kiya de, kingal naq oda kiya dungan na. Sdedema. Sdedema na. O, so sdedema de kiya, tnsapah de, ye niqan so moda so naqah de, 還是說 msepi. Msepi na. Krama msepi. O, krama msepi. So sdedema peni. O, sdedema. Kiya, muwa rmengo su tiqoh, lnlungi tiqoh han. Mana? So msepi su manu peni ma hmuwa mesa ka lnlungan su. O. Cbeyo han ge, so msepi ta so tnsapah peni. Msepi ta so tnsapah, sdedema ta de naqah ka so ndaan ta de kraman ta msepi. Kika mosa ta so meepah, mosa so lmiqu de mtakun ta, mtakun ta de, kika sdedema kesun kiya. O, sdedema kesun kiya. Ma kika bale ba duma, ka so sepi peni. Oke, bera ka duma. Rudan cbeyo saya de, mhebu saya de, sepi saya de. Ada ini pntena so kari de mgaya. O, naqah uka gaya sina rudan. Ini tanaq so mgaya de kiya mangan de nu de. Kiya ma. So ndaan peni, ye su kiya. Kiya ma, mbahang ku so tnsapah namu rudan cbeyo we, niqan kesun Awi Siyat. Tama, tama mu. O, mesa si, malu riyung ka sepi na heya sa, ye mangan kana so, nung snpiyan na, ye niqan so oda su ni bnhangan su, rengo tiqoh. Ndaan da. Kesun rudan su Awi Siyat ni peni. Oke, cbeyo han, heya ki de, heya kmapa utux na alang, msepi de, bale bale sepi na peni. Ma iya osa hiya mesa ka heya de, iya sdedema, mana mu, huqan hini mesa. Ma kika ini bosa, mesa ini huwa mesa mosa. Mosa ma tunux peni. Ini wasa mangan hage, so sdedema si iya osa mesa si. Ma kika ngalan da utux heya sepi na si, bale bale sepi na si peni. Ini so qnuqu sepi na si. Mosa seediq si, mosa pangan tunux pais, pais kesa da ka seediq so, so ini ta pkeda peni. Kika ini bosa, smruwa ka heya mesa ini huwa, mosa mesa smosa. Mado, mado ka ndaan da. Ini wasa pangan tunux peni. O. Oke, sun rudan Awi Siyat ni de ye seediq skuxun mosa so, mosa tmlenga ka heya duri, ye mosa skuxun mosa. Ciida de, skuxun mnganga tunux cbeyo mspac. Mspac ciida memang msipaq ini pntena gaya. O, ini pntena gaya peni. Gaya. O. Mkika ya, muwa ka mosa lmiqu egu camac cbeyo han. Ini wasa tmlenga ciida egu camac. O, egu camac. Sterung daha elu de, buun daha peni. Buun daha budi. O, buun daha budi. Uka halung cbeyo han. O, uka halung cbeyo, budi. Budi ka, kla su budi ki. O, kla mu. Smalu naq. Snalu naq. Snalu daha naq. O. Ye ini so usa naq so mhemu musa so, han daha so lmiqu nseediq. Ini wasa mspac ciida han. O, mspac. Mssipaq peni. Mspac kesun da mssipaq. Ini pntena gaya pena. Ini pntena gaya. O, nasi niqan gaya na. Ye kiya so kiya naq kari na hniti rudan. Kinaq gaya daha cbeyo. O, kinaq gaya. Gaya daha cbeyo. Kla daha naq so kinaq gaya de gaya ta ita peni. Ini pnganga tunux kiya. So alang icin de ini pntena kiya. Mssipaq, smipaq naq kiya uri, smipaq ta naq ita uri. Kiya, ga su rngan gaya ni, ma niqan su klan su gaya ta ita seediq dungan, rengo tikuh. Gaya seediq. Gaya seediq uri musa. Knklan snaq peni. Gaya seediq so, anaq tmlenga, anaq manu. Tmlenga. Gaya seediq de mosa ini tlenga cbeyo, mosa cmebu budi peni. O, cmebu budi. Egu camac cbeyo. Egu camac. Ani sterung elu de sterung. Ki bunda cida peni. Egu camac cida, ma ini so saya ka uka saya. O, uka saya di. Uka riyung di na. Uka, wada da kntanu mangal. Cbeyo han egu camac. Ani so moda elu sterung da peni. Ma saya de wada da qden so mangal camac. Kika uka. So rudan cbeyo we qmita so idas, so knuwan mosa so lmiqu. Lmiqu. Ini qita lmiqu peni. Ini qita idas. Ini qita idas. Mana de. Ye misan hari mosa mkesa lmiqu mangal. Mosa misan uri ma rbagan peni. O, rbagan duri. Mntena. O, egu ka camac cida na. Egu cida. O, ini pntena saya. Ani sterung da elu de buun da. O, buun di. Buun da budi ki peni. O, uka halung cbeyo. So tnsapah de niqan laqi rseno de ma hari piya knkawas de mosa naq snegul so tnsapah rudan daha mosa. So saban do da じゅうなんさい. じゅうなんさい。 Maxal sngari knkawas. O. So tnsapah rudan daha tmgesa so kana so ooda mosa. Rudan. Mosa tmlenga rudan tmgesa uri. Ye niqan kari duri na. Niqan kari, niqan gaya. Kesun gaya ni ye so bahang kesun ka mosa so lmiqu de niqan kesun lubuy. Ha? Lubuy. Lubuy. Lubuy tabuk. Niqan. Lubuy tmlenga kiya. O, lubuy tmlenga kiya. Lubuy mosa lmiqu. O. Manu ka dmusan kiya, ma niqan duma seediq, ma uka duma seediq. Ini uka kiya de ini angal. Mana de smalu lubuy kiya de ngungu boyak ngalun daha. Ma kika niqan kari rengo daha. Kika mosa tmlenga de, mnekan ta tmlenga peni. Mnekan ta tmlenga de, dai, mnekan tmlenga de kika dmurun utux, utux so heno peni, utux so mangal camac. O, utux mangal camac. O. Mrengo kiya de niqan kari gaya daha mrengo so camac ngalun daha peni. Kika lubuy kiya de bbrigun daha. Kiya lubuy kiya, uka lubuy kiya, ini angal hari, angal boyak de sbega brigun seediq daha da.